de na buji na thaka laga apni ke enika clarify kuribole mon jai enika thakise. Bhal laga question ase. Hoi, bishi jon etu bujibo napari kena enika thake. Aro simply ini Good Friday ase koi na, ini mani na thake. Hoile bi apni hi hutia toh bishi bhal laga question ase. Toh Good Friday koi kena thaka matlab toh hoile mani, ini Good Friday, bhal laga Friday na, enika hoile na, ama khan. Toh hoile mani Good koile toh ama khan Jisu Krista hi tai muria para. Kile murise koile apni moi la pap karne murise na. Toh pap toh khamai dise toh aro pap toh pura tai la khun etu para ni safa kuri dia karne. Etu karne Good Friday enika koi. Okay, thank you. Aro number two de enika doubt ekta. Toh Jisu Christ tai ami khan laga pap tu sab etu bukhi na cross te tai enika murise. Toh moi khan tu itia tu pap etu tu sab tu ami khan laga pap etu tu phelai dise. Toh enika hoile moi khan laga pap etu tu itia tu nathakibo. Moi khan ini pap kuri thakile bi moi khan laga pap etu tu ekbar ami khan laga pap sab khamai dise. Toh moi khan laga pap etu tu thakibo na nathakibo, ekta doubt ekta thake moi laga life te na. Jisu Christ tai ami khan laga Good Friday etu time te tai ami khan laga life, ami khan laga pap nimite tai Jisu Christ crucify kura nimite moi khan laga pap etu sab jaise koi enika koi. Etu nimite ami khan laga pap etu tu ami khan kiman bi ami khan pap kuri thakile bi khamai thakibo na kinika, ekta na bujia laga question ekta enika thake. Kinika hoile bhal hobo na koina apni ke question ekta. Okay, etu bi bishi deep laga question ase. Toh ama khan ini like youth life te kobo ini church jai, crusade time te, revival time te jai. Ja samai te church te ama khan revival time te Ishwar ke kandi kena prarthana kore. Aru kandi kena ama khan revival loi kena na, manu la age te life testimony bi koi kena enika kuri kena thake. Hoile ketia revival khatam hobo, same life. Ki galti kuri na jaise, ki badmas kuri na jaise, same kuri na jaise. Jaise koile toh etu toh kuti laga change pabo. Kuti laga ni life toh kinika change hoise kobo pare. Etu karne same like etu nishina ase. Toh Jisu Krista hi aji apni moi la pap toh kamai dise. Toh kamai dise, toh hoile mane sob toh pap toh purana la pap sob toh tai safa kuri dise. Toh etia toh notun life aru bi ini notun journey jai ase na, ena kobo. Notun journey jai ase etia toh. Etu karne journey ja samai te aru life bacha samai te same galti nohobo lage. Aru same galti apni moi la life te badmas thakibo pare. Aru bi ini motu drugs khan khai kena bi thakibo pare purana la life te. Aru bi ja samai te ini bia kam kuri na jai na bi thakibo pare. Hoile bi etia aji para loi kena etia toh Good Friday aji ase. Toh aji para loi kena etia toh Ishwar para sob Jisu Krista para pap toh tai la khun para safa kuri dise. Toh hoile mane purana pap toh sob toh kuri kena thaka pap toh sob toh hoile mane tai la khun etu para safa kuri dise. Toh etu same galti aru same kam toh nakurile hi etu toh pap toh sob toh moi la pap toh kamai dise, apni la pap toh kamai dise kobo pare. Okay, thik ase. Number three.